Stwen ni mumnei aptiktun ni tēr krikstiānisks simbōlans, tēt dīgi sta ast rēks sirzdau tīglins, stabans. Pils. Ja, Mateusz, ty i smycz, jak ładnie. Kawīdan garrins stas mazzi būtwei. Pilis senēisnis. O, tīmenis, teinū saūlei zemmi. Sta. Artefaktai. Jo. Nikusuč. Saūlei zemmi. Sta ast Wistula, Wistulas appi. Mes asmai na tiltan. En wāngan as kaupuns sebbei nawwan automōbilan. Kaupuns nawwan automōbilan. Wārta, as spārts wāra. As aīr ni waīda, kāigi stwen tenēi dabber turri. Lāmpis en tūlan barwins. Adder arwiskai sta ast persks. Teinū ast 3 stūndis en naktin, be sta ast kalpan, galwas As mēri, sta ast rādas buttan, be ik pawartintun si, sta ast stawīdan spārts labā reklāma. Stwi ast pōlisk. Stwen kalpu mazīngi izwakītun etārrin. O! Gatwi ast pastippai merka, kas paggan, arwiskai ast pas garwan adder. Per stan kāi jāu praktiskai ast ankstāina, sta ast aīnan tiltan sen etswāikstisnan be stwen as